Waama diggoona beetote oogeet no ade dabbechinot Kafi Televizhinoche gooroch qannitaane no yecha giddeton hanni no yaabe Mihirat Maami yaago geddemtaane cirrooch beddaana noona tookki yagibot. Hanni na waanno beshemona. Yeyoona yeyittinoon xiishe qanna gochi qeechinochi shaahaniyo tunem shuunina'on gawaati bi beemon gawaati Dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune koore kexo arichiitam. Koore kexo bi mashere maac barbare maayi shaahena'on teknolojin gaachona uumi toomosh danehe. Samuel Qochiti. Gawatti dubbiyo bi maccochi beemihinnon shaddoona yeyoona yeyittinoon xiishiyooch konjo immi shuune toommooch danehe. Ebin daachecho tuniyooch wottam Dubbiye goye koore kech wullittino oogetone. Dubbiye goyo shaaho kitaamte quyoona ibaariye shuune koore kexo gochi qeechina'och beemon shaddooch bi mashere maac barbare uumiye shuunena'on shuunoona gaachecho tune beebi womon koore kech wulleeno doono Mellese Mangashi biriitone. Boono mashero ebiyaaf uumiye gaacon imaano tunoon biriit wulleeno, boono koore kechi maanajimentoona mashaamona hagoori natooch goye shuunoon kottitina'o tunoon xiishiitone. Andi gooroch teknolojin gaachona barbare maayi shaahena'on shakkiyoona ebi budon qeritina'o tunoono doono Mellesi malletetone. Goye uumiyoon shaddiyooch bat bat koore kechi masherooche tibone ibeeti mashaamona. Hin ittosh beeggi beeti goye woyena hin itto beeggi beeti maaya afena'o. Ebiyaaf hin booto biichi pirofayilo ciinnimona baade gaddoone. Baade gaddo, katemi miimo, katemi bago, katemi misho sha'e beeti bootoone. Ebi shiicha ana bat bat no koore kechi maanajimentoona no koore kechi qoppechina'on tooka shiichi echiyoona hini noochi masheroon ikikke shuune bekkiyoona, ikikke bechena'ochi bizeete shuunono shuunemmo gaata gaawaye beeti yibbaatoona no koore kechi qoppechina'on tookaqana mashaamoch bedona. Ito ciinni beetomon ikikke bekke shuuno shuuneton. Ebin ingidi bat bat noti abe gora hin booto gonde, wena bi awiyon muccete shawone. Miimo gaaxi beeto, ambambo macci beeto. Ebin shiichaqana ebi booton akkamoch amone shiicha no gaacheto, yaw, afe shawe kiikertine xiishe phiron gedditon, no phiritochena kiikeron hin shawo. Shiichaqana noorono akkamiton, and ito ciinni beeton gutte shaahechi woy gutte yare aynetechi baaron hin shuuneton, Pioneer Limmu gette beetona, BH 661 gette beeton, ebin keejji angeton mo shuuneton one getone. Ebi goye shuunoon gawaatiyooch boono kichit woxxoon biriit koore kech wulleeno, beshe shuunena'o goye koore kechi qoppechina'ona gawaatetina'o tunoono arichiitone. Mashere maac uummit maayi shaahena'oche ikko baar uumiyo tunemmona, ebiyeyochen baach and beddaah beet gooroch 60 humoy dambe gamiyo daneto tunoon gettichi, ando ebiye beshon danooch yamitina'o tunoon biriitone. Eb shuune bekkiyoon gochi qeechina'o boono budooch daamona, boono gaachittino xiishiyemmoch hakkim gallaame herecho tunoono tiijjitone. Illa no yare kemoona trakteroona hin booton gochiton ebiye maach giide shuuno baxeqalay no koore kech qoppechina'ona getone. Illa bich woxxo kichaannon. Ebin echa ana baxeqalay yare kemoona traktere nafxoona mon tookkina wodde bulla kichoch 12,000 biron kichaqana. Hini kamiche beche aadona, maxishi machi shiijje no shuunen bootonon bulla no shuuneto 12,000 bire akkababoch woxxo kichaqana. Hin booton qannawoch hakkiton, yaro kemo hakkiton. And beet goori raggooch kechem wodde maayina'o beetete, caabba 60,000 biroona kemmaqana, noochi gibirni akkawuntoch komito kotiti marajoon ande qoppaano tiyet moone beeto, ando baxeqalay keche bici gaata, ikke shiche humoch giddemmi gijjo kemire baarochen baach. Ebi geto, ille no ciinneto, barittino amoone, keejji angoone no shuuneto, keejji ango shuunaqana, and beet goori ragoch 60,000na kemmeton, BH 661 batti kecha beeten, illa bi kecha ga wonta getteti aacha uchoche shicho bedda nora negaata, keejji angoche shicho mo nora negaata, no gochi qeecho ebin aabchi ciinni beete bet moon, no gochi qeechoch gaawe gallaame herecho tunere giddooch hakkimmi shuuno tunoon gaawcha no shuunet moone beeto. Ebiye maach machi shiijjoona kamiche uumiye shuuno gaminona shuuneto tunoona gubbicho kuphita dabbiyeemmo tunoon koore kech wulleeno malletetone. Baro wotta hinich itto ciinni beetomon kamiche shuuno beete woy miinji menno gette beeto. Eboshi hinich ke awudde aynetechi miinji mennena'o beetete. Laab laab gette beeto, alfa alfa gette beeto, desho gette beetona Guatemala gette beetona ebi deewa shuuneton. Baro wotta bekke beetomon machi shiijjoone, machi shiijjoona no machi shiijjoton mo shuune bone noyto. Awudde shaahech geendena'o to mo shuunemoniya no shalligito, ikkino baahilawon, guttino cafaqo gette beeto, keejjino zaanderoona, awuddino Kenya toppe baaro shuunemoniya shaqqayyamiton, ebichi an bekke beetomon baahilawono tukkoch kaqqeton, zaanderoona Kenya toppe baaro no ebi beetete, Ikko ande echeto nooch cafa qobaachee. Yecheti yammo gallaamittinoona bitooccemmoch degoona dabboon geddit kuxina'on dubbiye goyo shaaho kitaamite quyoona ibaare shuune koore kechuulleeno doono Mellese Mangashi galletetone. Ikkino no dubbiye taato hinin no shuuna beggata kuphe bote beet mooyina'on dubbiye taato, dubbiye paarti ebich no boon xaa'o bedda kindi'ina noon boono kuphi beetin no gaawotone. Daakkona guude goye koore kexo, guude paarti baxaqalay no shuunon bedda hin xaa'o bedda waa ciinniqqina kuphe bote beet moona hin shuuno ciiro beddaha wuxxeetona bi ajjabemmoch boonosh gedditi dego oogatommo galletimmone. Ebichitona no gibboch no shuunabe shuuno ebin shaahiye daakkona hinen wotta hin boon xaa'och kindi'ina shuunetina'o qoppechina'on, no qoppechina'on oogatommo galletehon. Baxaqalay ebi yaaf gaddoone, ebi yaaf amolla aallon hinich waaqina no qoppechina'o be shuune mirmiroon ciinniqqina boono dassate beet mooyo, boono zanagaye mooyo yaachich nooch gaawe mooyon yeshire weyimmone be shalligo yechaqqa no shuune shuunone beeto. Pirojektena'on boonoch kotet goorona tooce qanna beshet baajet natoch bekket qoodeech kuxinoch qiicco yechet baajet natoch kuphita dabbo qaamotinon Deechi dubbiye faaynaansoona ikonomi koore kexo arichitam. 2018 baajet natoch dubbiyoch 12 barbare gofeena'on gawaatoch 33 miiliyoone biroye dambe baajeto yecho gettete daakke shoqqobete. Koore kechi uulleeno doono Anteneh Daali Kafi Televizhinoch bo immit biriyona kotet pirojektena'on gooroona bi xurittinon quyet hinnoona toococh dega dabbo giiteena'o itone. Baajete natona kachit dubbiye gaannon gabet yamoch heechoch barbare xeppe umi shuunena'o gawaatiyono doono Anteneh daakki gettitone. 16.5 miiliyoone biroona gofet macce inje shiillono shahaanittinoch malletetone. Biyona 2017 maare natoch wodde shuunena'on shuuneton, ebo shiyo kapitale pirojektena'on ciinnimmona. Wochommi kapitale pirojektena'on shuuna ima de'iyon dammiton ebiiche macce shiilloon worganim kaattona xurittinon quyeton gofo shuuneto tunemmon, ebiyo ima de'iyo giito tunon arche. Ebiyo bi baajeto 16 miiliyonoye dambe baajeton yechit baajetone. Baro Boba Gacci katemoch berete gimbaaton woy berete gofoon shuunitone. Baro ando Boba Gacci xuggoch qeeri gimbaato, qeeri gofoon shuuna ima deyo gite. Ando gaaco imoch shuura arketo mochene beto. Baro Qash xuggoch, Qash kateme xuggoch qeeri gofoon shuuna ima doyo gite. Tooccit baajeti natonam qeshi qannayi kexo bashe gaacommi daggiyon daakka barbare xeppe umi echeno wochoch kotet baajetoche 21 miiliyoona 500 humoye dambe gijjon kichona ima doyo gimono gettitone. Kapitaale pirojektena'ochi uumiyo taatochi beddi motte gaanona qiiccono baash tooco hakkaano tunon birit uulleeno taatecho tuniyaan kocena'ochi qoodiyo kuphiyo qaamo tunono diganitone. Taatocho tuneyan kocoona shuuneto beete. Ebo shiyo ikkino FSRP programoona shuuneti programo beete. Ebiyo amone Bulkabul xuggoch firafirona atikiltoch megazeno beete. Megazene gofo ikkine guttine gudo qochet gijjo beete. Ebiyo katine gizoch ciiremmone. Baro mellestenya masno, masne gofo shuunete. Ebiyo keejje xuggoche shuuneto, ebo shiyo 6.5 miiliyone dambe gijjo qocheto tunemmona baro 2018 baajete natoch no shuunem shuunena'o kapitaale pirojektena'o beetete, 33 miiliyone dambe gijjon daadur natoch. Hukkon shiichi wushoona diggittino manjayoch ubbiyona konjo giddi shuuno qaamotinon Addi dubbiye qeejjo shalligichita. Dubbiye diggittinona milishe koore kexo beshet baajeti nati gawaatona 2018 yame tommoch bi geddit ihaatiyona diggittinona manjayon uumiyo shiitiyoch ubbiyona shuunemmocho. Ceegobeshete Habtaamu Woldesillaase. Addi dubbiye diggittinoona milishe koore kexo 2017 maare nati diggittine yame gawaate toommoch qoppe xooboono geddito tunemmona adoono tookki yago gedditi kuxina'o xoobo guudoona dabbimmono biritete. Tashigo Solomon shalligetto diggittinoona ina shuunebeet shuunena'o macce kuto tugge yaabecho kociyoona poolise naawe beddana kociyoona diggittine shuuno gamnona deshi bi shuune beetoni gamnona boonosh giddito. goya wulli Liqe Biraanat Qeesis Taammiru Taakkelne tagetti yabeto. Diggittine koore kexona shuuneeti shuune gawaate sanadoona 18chi yameet yameena'oche not yemmona 2017 maare natoch bergit no dubbiyochi shuuneeti, diggittine koore kexona shuuneeti shuuneena'o oogetina'one. Oogetino boono tunemmona gaawe gonno getteto yaw diggittinoon quyooch hammeeta meena'o. Akkabaaboch macco gallaame qeejjo danereesh salaamona bi beeyemmoch maccee salaamoch shuunebe shuuneena'o. Poolise kuxoo tune gaata bi shuunebe shuuno bi shaadebe shaaddo. Xuggoch bedda bi ammi maccee diggittinoch macco salaamoona keeyire salaamoona bi giiyemmoch bish hammit hameenao ooge mich beetino tuneete tawaanana dubbiye raqqoona hameetamo ooge moone beetimo tawaana beete. Biye diggitinoona milishe koore kechi wulleno doono Balacho Bezzabino addino tookki boo gadditi yagoona dabbimi mooshooniye boo yakkirito. Besheti bejete natoch 2017 maare natoch agetone gamini gallame shuunenao shuuneton. Ebnu shuunet shuunoch kaamet kaattoona daacho koberefimoch inditinoona heenon kaachito. No maccoone, illa no macco Ibere Moogetoch salaamoon qaawiye, salaamoona bemo qaawiye, salaamoona mamo qaawiye, keyo gimo qaawiye, bi ajjiti yaaboon bi bushoch shakkiyo qaawiye. Ibichetimona no macco ubba yawu diggitine shuunoch koonjo immi bi shuune beet moyinao beetete. Aro ebeshe ino no icha beet degoocho tunemo gaatonna gubbottiyano ebi degeenaon no diggitine kutinaoch xugge daqqona, betesebe daqqona woy hibrete daqqona bi immi beet degeenao oogetomon imirikkiminao tuno qoppeete. Aro ebeshe ina illa 2017 maare natoch diggitinona gamini shuunon shuunetone no immona. Indona ikkinno diggitine kocoon desh xuggoch dubbiyoch yamari xuggoch beddaana kaamet kaattona woy gaawet kaattona kocoone getone. Dubbiye diggitinoona milishe koore kexo besheti bajete natoch gabaatona 2018 maare nati toommoch bi gedditi ihaatiyona diggitinoon manjao uumiyo shittiyoch biyona shuunemmoon tunono ceego beshite. Wochota gettemmo beshet bejete natoch woy 2017 maare natoch Ibere Moogetoch gamini shuuneenaon shuuneton. Eb shuunon gaawet kaattoona and beshe beshe bekke bee irteenao beemmo gaatonna gaawet kaattoona no koberiyeemmoch nooch dego geddito maccoone geton. Macco aallon, maccochi dego aallon diggitinon xiishu hakkiyache geton. Ebich and 2017 maare natoch hin mikkire kexona kotet kaatteenao, kaamet kaattoona toocceemmoch xugge muwaqirenao, xugge mikkire kexinao, dubbiyoch no kocca beet, dubbiye mikkire kexo, xugge mikkire kexo, bi kotit kaatte likkona, desh ebi, bi kotit kaatto, toocci beete, toocachena i beeto, mooshon, boshona, dabbona, kaamet kaattona, dabbo bi qaawihe geton, woy qoppiyo bi qaawihe geton. Aro ebeshe ina, illa diggitino aalle gaata, ashi bisho maa'i uchi tahe'i kexo aggi, bi hajjiton maa'i bemo hakkiyache geton. Aabiti, shuunochonna, iwocho tuneba, doyocho tuneba, goyocho tuneba, shiichona inderona, diggitinoone geton. Eb diggitino xiishiyeemmoch gurmaashochi heeno gaminone geton. Gochi qeyi beet arso adderochi woyena gochechochi heeno gaminone geton. Aro ebeshe ina, kut kuxona beet gibeneni heenao, showe geeneenaochi heeno gaminone geton. Eb koceenao ikkotte shuune gaata, and beshe beshe bekke beet gaaye ukkono tuneba, boggi moyinaon katine gooron necho hakkeem qoodoch, eb kutinao noone boono deggi gaata, no dubbiye diggitinon xiishu hakkiyon, no maccochi gallame qeejje iritono kaamet kaattona no biishu hakkaa beet moyinao beete i beet moone ta waana beeto. Kon hichi wushoona diggitine manjawoch ubbiyona koonjo geddi shuuno qaammo tunon ibirit dubbiye inde qeejjech doono Garramo Gabri. Macce guuto bi diggitinoch eddecho tune moone tone. No beshet gooroch, ame hukkallo beshet xugge no bemo tuno barete, ame hukkallo beshet kitaamito no bemo tuno hakkete, ariyo hakkete, nalle kexooch taggo diwaano besheti xugge no bemo tuno. Wodde bega ikke xuggoche gutto keemo baach taggo giddeto tuno. Ibnu ciinemona illa macco diggitino toommoch ooge digino daammi be, bi goye budoch, heeyoch bi gedde beet qiicco oogo gaawe tunona ichi durojjenao showo boono kindito tunon bekki beeti no beete. Dubbe inde qeejjech doono Garramo Gabri dabbiyona boo yakkiritocha 2017 maare natoch diggitinoona milishe koore kexona gaawate to daacho koberi bewomon biriyona, ebomono ikkikke beshe beshe bekke beeti aayinaon dechino tuno beeta, beggimmi kuxo tachona waammoch macce diggitinoon xiishemmo tunono ceego beshitone. Bullich diggitino xephone ne wet gaatana, gibene yaabechinao boono beet gorochana diggitino toommoch manjawocho besho boonoshin qaawihe, showe geeninao diggitino toommoch manjawocho boonoshin besho qaawihe, diggitine irito waa gaatana, geeno getanone, busho getanone, gibene goro getanone, taate goro getanone getone. Ebich illa diggitine mooyo bullichi kishooche beeto. Bullichi kellooche beeto. Bullichi kexooche beeto. Ikke ashi kexo diggo tunega giyo diggone, giyo diggega kitaamito diggone, kitaamito diggega xuggo diggone, xuggo diggega dubbiyo, guudo, woraafo, aagete diggone getone. Ebich and inditinona diggitino toommoch gibine yaabechinaochi heeno oogetone, showe geenaochi heeno oogetone, genneenaochi heeno oogetone, bulli shiijirochi heeno ooget qoodoch, diggitino nushoch beeto bi tunot qoodoch, ebe ooget tadi dubbiye maccenao, ebe af 2017och no beshet kaattomana, ebe besh kaattona shuunona, nushoch be diggitino xiishemmi gaachona, Waa beeti natoo uume natoo tune reesh beshemmoch, ittushich heenon kaayona, kitaamtoch beeti qiiche na'on gaachona, irtech xaa'e na'och kikke hakke beeti quye daakke na'on hagona, aroch quyona, degona, ittush diggittinon quyona, nu dubbiye diggittinon ittush quyemmoch, ittushich ooge adiron tookka wocho beshiyo. Dubbiyoch beshet baajet natoch diggittine shuunoch ichet konjona gaawe daacho koberiyon Gimbe dubbiye qeejjo arichite. Dubbiye diggittine koore kexo 2017 baajet natti gawaate qoppona 2018 yame tommoch ihaaton geddite. Hanonno shunayo Antene Fiqaad neqan naayito Saamu'el qoccita giddeemone. Xoobocha yibbaaton geddit Gimbi dubbiye inde qeejjechino doono Tibibbiru Asaffi dubbiyo meet shiishena'o ikkittinona boono beet kitaamto tunon biriitone. Diggittine shuunoch ichet konjona kuphe daacho koberiyono malletetone. Beshbeshe bekke beet macce qocon biriyaani gishish gaayoch giit kuxina'on bariye shuuno shuuneto tunono gettitone. Doono Tibibbir daakkona 2017 baajete natoch bekket kuphe ga'ena'on dabbiyoch ubbiyona biqoode wullittinon keyo qaawimmo tunon malletetone. Ihaatiye xooboch danet Kafi guude diggittinoona millishe yaabe wulleeno doono Abrahaam Abaat bo qoodona guudo arche beet moyina'oche ikko kuxeyaani diggittino tunoon getona ubbe qoodiyech kuxina'o koce ishuunoona meeti daachina'o koberiyoon biriitone. Dubbiye maccoona diggittine kuxina ikkittinoona shuunet shuunoona kuphe diggittine kocoon hallo hakketo tunoono tiijjitone. Gimbi dubbiye diggittinoona millishe koore kechi wulleeno doono Sintaayo Bayyani gooro macce diggittinoon quyo ibesheta meet shuunena'on gawaatona daachon koberi beeto tunoon xiishitone. Dubbiye daggoch ikkikke kitaamte na'och bekke beet irtena'on guude yaabona tookki ibaariyona kuxiyaani diggittinoon deewoch hakketo tunoono malletetone. Doono Sintaay daakkona macce diggittinoch shiichoon immi beetona kitaamte diggittinoon quyo ibeshe im diggittine kuxo ga'och tunoona boono dego galleti immone iitone. Koore kechi 2017 maarenatti shuune gawaate riipporto ebommono dubbiye poolise koore kechi shuune gawaate riipporto giddeta ihaate ogite. Giddet riipporte toommoch qoodiyech kuxina'o echoona qoytoon immitete. Ebina kobereet daacho cikki daneto tuniyaanon ubbich qiiccoona konjo immi shuunoona bitunetoch kuphe dabbiya beddiye iitete. Ebommono desh dane mirtena'on gooro imaanoon wochoon immi beet dubbiye yaabechina'ocho bo galletoon gidditone. Poolise naayina'ona macce kuxina'o daggoch mashaamo allegaata diggittino halliyaano tunoona ibaariyona shuuno qaawihe iitone. Dubbiyo macce diggittinoon quyo ibesheta ubbe gattona bikoberi beet daachon kuphi bidabbiyemmoch boono qoode wullittinoon kechemmina'o tunoono tiijjitone. Gubbicho gaawe ga'ena'on kuphi dabbiyona tat beddimmina'ono wotta tachoona beshe daachoon koberiyoch konjo immi shuuno qaawimmo tunoono malletetone. Xooboch guude poolise yaabe wulleeno inspekter Axinaafu Abaatina bo manejmente naayina'o, dubbiye Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Axinaafu Geetaachin daakka moosho beqqim kuxina'o danetete. Buno ikkonomina ibaare mooshena'ochi xapho bitunommona konjo immi shuuno qaawimmo tuno gettete. Bixi dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare koore kexo buno shaayona macaafitte uumiyona kema keme shafron beqqimmona qoodech kuxinoon tookki ihaatiyon geddite. Dubbiye taate dane mooshoche danetano dabbimmon giddemmone. Xoobo qechi yibbaatocha bune qeron uumiyoch konjo imma shuune beeto tunon tiijjit koore kechi wulleeno doono Abdusmaan kitaamte yeeyon daqqo quyet hinnoona kichi gaachi toommoch shuuno qaawihe iitone. Dubbiyoch 13 beddim uumiyechino beetete iiti wulleeno shichaak beddim bune industirin kococh hakkeete iitone. 2016 maarenatti yeye natoch bune uumiyona kocet woraafena'o gamine haddech bune yeeyon dagge gabiyoch giddiye toommoch danon tiijjit wulleeno beshbeshe bekke beet bune xurittine irto beeto tunono malletetone. Dubbiye hilleende qeejjechino doono Daagmawi Maami bo biriyona buno ikkonomich bi immi beet degoye daakkona no kunaatittinoona ibaare mooshi malletoone noo iitone. Mooshona yeshe bekke beet irton biisho hakkeemmoch kaamona kocet kuxina'ona boyyo gedo irton biishoch degge iit qeejjechino bune dane xaa'et tunaacha shappe yeye uumi shuraaron echo qaawihe noo iitone. Bune yeyona yeyittine tommoch ebommono gaachittine tommoch bekke beet shappeenon tachona ikkonomi gaachecho tuno qaawihe noo iitone. Bune yeyittine tommoch kepho halli beet moyina'oche gaare bune yuupho, sheeralli giixona barena'o ooge heenon kechi beetete iitone. Dubbiye qeejjo eb irton biishoch guphet hinnoona shuuraremmone iit qeejjechino kitaamitoch dane beet bune yeyon daggi gabiyoch giddiyona gaachecho tunocho shuunemmone iitone. Dubbiyona 2017 maarenatti gawaatona 2018 maarenatti yame tommoch gatte qoppechinona riporto giddeta boyyo giite. Ariyona gawaatona afkechiti yaabechon hallona ubbe kaattona dicon xiisho qaawimmo tunon woraafe Bilxiginne Paarti gatte koore kexo arichite. Koore kexo becheet baajet natti yaabechina'ochi qoppon Bon katemocha geddite. Woraafe taate dane mooshoche danetanon Tsiyon Taaddeli. Woraafe inde qeejjechino Doktor Injinar Nagaashu Waageshi biriitommon eb qoppon gedo ubbe dicon xiishim kaatto bekkimmo, yaabittine iiqqoon diciimmo, shuriyechi yaaboon hallimmo, ebommono ariyona toociyoona oommiti yaaboon hallech kaatto bekkimmo tunon tiijjitone. Ebiyo biinna biinna echiyoona dicoochi xebbootuno ubbin qoodiitoona tatet goommona qoppoon toociyoona paartichi yaabittine xuruttinoona daachoon diciyooch hakkiimmo tunoon biriitone. Yaabecho paartina taateewochoon toociyoona beet xaaheena'on tachoona kuppe xaaheena'on dabbiyooch maccooch gaachittinoon xiishiyooch qanneto tunoon malletetone. Woraafe Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Firew Maani boqoodoona yaabechoon tatet kaattoona xallayoona wochi kociyoona woraafe dicoon shittiyooch maccooch uumiyoona gallaami qeejje echeena'on wochooch hakkiim yaabechoon hallooch hakkiim xoobo tunoon tiijjitone. Xoobo irteena'on biichim kaatto qoxiyo kitamiteena'och beet uumiye echeena'on tatet kaattoona gaachittinoon xiishiyoona showe ikkittinoon diciyooch hakkiim kaatto tunoon malletetone. Paartichi gabeena'on daaggit eche ishuuno ikke shaahe shuune yaawoon halloye daakkoona paartichi yaabittinoon eboommono gabo kuppe dipiloomaasina yaabiyeemmoch ooge heenicho tunoon biriitone. Ebino kuppe yaabe shuune yaawoon xiishiyoona kuppe paartina gore kociyoon hallooch eb xooboon qannayo heenicho tunoon malletechi yaabecho dimokiraasin quyet kaattoona kuppe qiicco gedo qaawihe itone. Doyoon shiijjerooch immi shuuraarikkoona gabaate shuunina'o gatte faayinaanse iiqqoon dicoona doye xurittinoon xiishe shuunoon deggito tunoon doye ministeero arechite. Ibericinoona xurittinoon quyet doyo ubbicha immi shalligoona showe tiqqe doye uumiye gatte booyo Hawaasi katemocha giite. Tophiya Haane gaacuche danet hanoon Wondaayyo Biraan dabbimmomon giddiyemmone. Doye ministeerino Professor Birhanu Naggi gettitommon showe tiqqoona doye toommooch shaggiti irtoon biishooch hakkimmi rifoorme shuuneena'o besheti goorooch shuunooch hechitete. Ebiyo besheti gutte natina'o daggooch giiti doyo shiijjerooch immi shuuraaroona gawaateti shuuneena'o doye gattooch bekkebeeti gijje irtoon biishoona doye xurittinoon xiishooch ooge gaacoon immite. Ebino batti batti daqqe doye goreena'och gofoona daakke daqqoon diccoona dojjechina'och iiqqoon uumiye shuuno konjo ima shuuneete itone. Dabbimmi natina'och kotteti shuura'aroona kuphiyo eboommono maccooch moosho tuniyoona gamiye iiqqo diccoona bekketi shaddoon dabbiye shuuno waanjita shuuniyemmo tunoon ministeereno digenitone. Doye qihe yeche shafiroon teknolojina degiye shuuno dabbimmi goore konje kaatto tuneemmone itone. Doyechina'o dabbimmi kuxooch beshe iiqqoon dech kindit 700 beddimmi doye kexina'och phiro xepho tuneti dego giyemmo tunoon daakkitone. Doye kexina'o daggooch kotteti maayoon giddiye programo kuphimmone iti doye ministeerino Professor Birhanu Naggi. Ebi programo doyo bullich tatittinoona shakkiyooch yecheti yamo toocooch bechooch gaaccimmo tunoon biriitone. Doye kexina'o daggooch kotteti maayoon giddiye programo kuphimmone iti doye ministeerino Professor Birhanu Naggi. Ebi programo doyo bullich tatittinoona shakkiyooch yecheti yamo toocooch bechooch gaaccimmo tunoon biriitone. Doye ministeeri deetina'o genne Ayyelech Isheeti booqoodoona dojjechina'oona doye kechi yaabechina'on iiqqe uumiyoon doye shagittinoon tachi ciinoon beqqimmona gamini shuuneena'o gawaatiyoono biriitone. Doyo shiijjerooyicha immi shalligoona shuune beeti shuuneena'o ubbe woraafeena'och shakkiyooch daakkoona doyo kuxxi beeti doyechina'on doye kexooch giijjoona ebi gatte shuunoon teknolojina degiyo dabbimmooch konjo icheemmi shuuneena'oche indindeena'one itone. Showe daqqoona doye gattooch bekketi shaddoon dabbi'i Sidaame woraafooch meeti shuuneena'o shuuniyoon biriiti wotta woraafe hille qeejjechinoa doye beere wulleeno doono Beyyene Baarisne. Woraafooch 2014 maare natooche kotti Sidaame doye shadde pirogiraame degoon neechoona shuuneeti shuuneena'o 700 miiliyoone birooye dambe woxxoona shiiche kote doye kexina'o gofiye shuuno gawaatete. Doyo shiijjeroocha immi shuuraarikkoona doye kexina'och daqqoon tacho hakkimmi shuuneena'o gawaatiyoona doyechina'o daachoon dicooch kotteti shuuneena'o gibenikkimmina'o tunoono biriitone. Xooboocha woraafeena'och 2017 gawaatoona 2018 yamo eboommono andire bo'eena'o toommooch ihaatiyo giito tuneemmona kicoona doye qihoon yeshi shafiroon arichiye toommooch booyeete. Oogeet no adee dabbechinoot goorooch no qanneet hanin ittosh dabbitinoon shaaheete. Hanino yaababe Mihiret Maam yego geddetechit no adee qanniinoon tokki. Gallaame gooro.